Ieu comencèri a seitar, sabi, en en 49, 50. Ieu seitavi, d'un gati que ieu comencèri a seitar, ai un bon acièr leugièra, fasiá en travèrsa, ça se, justament, e portèri aquò, e fasiam per un galerant, tu sais, que èra un colonèl a la retraite, là. Voliá far trabalhar son fraire que fasiá transporteur, e transporteur pendent la guèrra, i a pas d'essence, alors se i a montat lo camion gasò, mas lo se i a fach montar, se i lo paiava, e i a pas tròp de sòus, alors se lo colonèl n'aviá un pauc mai. E alors, e puèi se fotèt marchand de bòsc, alors en se fotent marchand de bòsc, li fasiá trabalhar, perque cossí que fasiá lo transpòrt. E a pres dos camions, pres dos gasòs. I a un GMC, e puèi un Citroën. Bricolava avec aquò. Alors, far trabalhar son fraire, quoi, se fasiá marchand de bòsc. E ieu, achetar pas mau per çò. E ieu començavi. Aviá fait surtot pas mal de travèrsas. Aviá fait un pauc scieur ambulant, dins lo bòsc. E un pauc, e un pauc, nòstre bòsc, un pauc coma Juju, coma un boemien. Aquí, l'ai botat lo motor electric. Ouais. Ieu, quand fasiá lo chantier de Saint-Lay, ici, qu'aviá de motor, de motor essence, Bernard. E l'ai totjorn, mas aquò's parièr. Se empana la magnetò, e la magnetò, per ne trobar una autra, e ben, la magnetò, l'ai veu, bien sûr, se i aviá a tornar la rebobinar, que se fa. E ça, bon, mas aquò's parièr, i a pas mal de pèças, dins, que son defectuosas. Alors, per la trobar, sai pas se preniá pas 250 000 francs a l'epòca. Parlava pas de zèro, quoi, lo que èra. 250 000 francs. Oh, bon, lo motor ne vau pas. Un ser, n'ataquèra una sapola, diu, coma un gars. Ieu, je sais, ça me rend pas d'abord, parce que je suis, oh, il dit, tant pis, dit, je donne pas, ouais. Bon. Vesiá la sapola, mas quand se veràn, mas ça va pas far bien clar. Èra tè. E j'ai entendu, le matin, quand arribèrem a la chuta, nos avián portat una vièlha lamparina carbur, ça illuminèri qualque temps. Ai, e qualqu'un que nos espaiava nòstra figura, tè. Oh, quand la fenêtre bleue, que fasiá quò, là. Mès te n'avètz una, ditz, lo, vos orfelhètz, sabètz. Oh, ça fa mal a far una capulha. Per demenatjar, avèm quora un marchand de bòsc que la Titi que me fasiá trabalhar, far la travèrsa, que me demenatjava la cheita. Oh, sul camion. En principe. Olé, on lui dona un menatge de tracteur e qu'encara mai lo còbre. Ai trabalhat pas mal per l'Héritier de la BS, es que parièr, qu'una explotacion, qu'una explotacion que i a sap pas quant d'ectaras de bòsc. Alors, qu'es parièr, fasiá de bòsc, mas ai fait coma, mas ieu ai dû fait. Quand tu es a la bòria, estant exploitant agricòla, podiá passar ta travèrsa dirèctament a la SNCF. Demandava un morceau, e puèi, oh, ne fasiá pas petit, ne fasiá un morceau de 200 travèrsas, aquò, tot un vagon, quoi, machin, moco, e tot. E vaquí, parièr, per vaquí, je fasiá sus las datas, e l'Héritier se rebota un còp, alors, me tu dis, cheitas, ne me dis cap, cheitas, quand fasiá le bureau maison. Ieu disèi, per cheitar una serpenta, ieu disi, que pòt pas aver lo còp de demenatjar. Oh, m'a dit, te farai far tot, disi, quand i serà, disi, parce que vòl far un hangar, mettre sur le cheita. E i a de travèrsas que son copadas, ben, las cheitarà, parce que las cheitarà de nos sandau. Alòrs, li cheitai, sapas, li moriá una dada, li va cheitar. O cheitavan pas tant de messons, de coma lo bon messon, se pas tròp cheitat. Que coma la travèrsa, qu'èra le temps, podiá cheitar tota l'annada. Mas le fau, s'arrestava mièg junh. E m'a tornat prendre mièg de novembre, fin novembre. E ben, parce que la travèrsa de fau, qu'èra un pauc de saba de coma, e preniá mau la creosòta, parce qu'après, quand partiá del chantier, anava dirèctament dins un centre de de creosòta, que la passa dins un banh, si, sapas, una pression, e alòrs qu'es que la consèrva. E ben, preniá mau la creosòta. O alòrs, après, ai fach la combina, parce que lo montanhard, e ben, pòt pas flotar l'ivèrn, mai davant mièg junh, aussi, la nèu de l'ivèrn, una sacrée pèça, lai. E alòrs, ieu fai una combina, ieu li pas ne cheitar. Manièra que i a que li a una. Cheitava dins mièg junh, mièg julhet, cheitava lo fau, parièr. Mas dins la setmana, teniá que le receveur le dissabte, le divendres, ne se fa la recepcion de la travèrsa, e teniá que le dissabte l'espedièsse. Parièr, sai pas, mi tanben, si, non, que me sèt cruas de tals. N'i a besonh de la, de l'òt, que Bretenoux, qu'èra un centre assez important, c'est-à-dire, fasiá la travèrsa, e alòrs, de còps que, quand qu'èra en avenir que podiam far de travèrsa, demorava una gròssa crosta, Avec la crosta, se tirava una plancha au doigt, quoi, si qu'èra pas tròp laid. Alòrs, las planchas de comença de nau a sa granda corresa, que fasiá un pauc de meuble, quoi. Lo canapè, la sadièra, tot el bazar. Mas aquò, la maison fondèva lo plan, mai. Oh, me còrdi pas mai ben ce que cheitava. Le chèn, le fau, son encara lo moment la travèrsa, toujours. Il bessai ne cheitavas jamai? Oh, aicí, n'ai dut cheitar per far le carlet de bobina, quand i a la bobina a galhar, ici. I a le merchan de bòsc que la bobina m'a autant prene un carlet que le chetar, un grum, le chetar o un grum parier, mais enfin, quand la bobina començava, ne saiá pas gaire, alors, le chetar o quauqu'un carlet. Alors, je chutais. Bilhut de mèstre. E que qu'es un carlet? E carlet, oi, i a plusieurs dimensions. I a de cinc, cinc e mièg, i a de 35, i a dos, tres dimensions. Mas que passei tot, sai, un pauc reduit aussi, bella sèr, o n'importe, bessau reduit aussi, hein. L'utiliser juste la lama, e puèi, quauque vira, bella plan vira, parce que n'aviam pas la grue hydraulique, de coma aura. On avait que les vérins à bras à l'époque. Ah, ben, le semis, oh, je sais pas, mais là, toujours, en général. Mais enfin, c'est vérifié de temps en temps, quoi. On fait un tour de gauche, oui. Il y a un peu de temps en temps. Le chèn, le fau, on sait pas bien. Surtout le fau. Le fau, on sait le moins. Enfin, variavan pas, çò que cheitavan, ben, çò que cheitavan, le fau, le chèn e tot. E mai, quauque, qu'après, ici, i a una periòda que se cheitai pauc de piè, parce que se fasiá pas mal de planchas cofrosas dins aquela epòca, en piè. Aura ne sap pus, fot lo panor. Alors, vas-y, bien sûr, planchas de piè, ça, ne cheita pas mau. Que vos plagiá mai de cheitar que de ten la bòria, que de far la bòria? Oh, ben non, la bòria, i a pas bien pas un... Bon, enfin, la bòria, qu'èra facil, hein. Ce que demorava, ti, i a un vièlh qui arriba, sobre un vièlh qui arriba, n'i a mas dètz de, qu'èra cultivable, es vrai. La rèsta qu'es tot bòsc. N'i a pas quicòm que pòt bon, oui, oui. Que m'interessava pus tot bòsc que la bòria. Mas la bòria, qu'es parièr, qu'èra ben facil, la femna l'andava a la batalha, qu'i tot ensemble, non? E tornava, e puèi après, quand trabalhava, ben, que l'òme, quoi, parièr, quoi, sur plaça. Alors, sonhava la batalha pel matin, e puèi le ser aussi, la femna se n'ocupava après. E puèi, tot çò, chutava. Que vos arribava de caçar nadins? Caçar nadins, non, aquò la revirava pus tot. Mas aquò la revirava, e tot, e de còps que, aquel malèr, e de còps que la massa i va pas en costat. Alors, qu'èra surtot tot en costat que s'aviá passat. Alors, aquí, qu'anava pas talament bien, hein. Podiá la passar a la mòla, e puèi, e tornar limar, e la passar en rond, la rebotar, coma apelavan, que, aquí, qu'èra sacré passatemps. Quand lo bòsc èra pròp, n'importe, qu'anava, quoi, un còp de limar de temps en temps, e puèi, bien sûr, se i a tot lo dos jorns, voliá saber, i aviá passat un piocon de mòla, parce que dins la mòla, ben, còpa bien mièlhs. Se ligava mièlhs dins lo bòsc. E alors, coma èra sovent dins lo bòsc, trobavi soent de champanhèus, non? Oh, a l'epòca, non, lo cherchavan pas. Ne se n'ocupavan pas. Après, sus lo darnièr temps, n'ai, n'i èra botan, bon, n'ai tractat quauqu'un.